Vetanimail, ma jac' tas vach' svab'lej, mero ay in vejel svab'i, max oc' a c'ol d'ayin tzac' jab'oc tas svab'lej. Tas a jun to max yal tza say jab'oc a munlajel, yuj chi' a d'a jun tic ayach ec' vocan, tecan a ach puch vinac ach. Maay, max yal-laj in sayan in munlajel, ina val vaj yuj in yaelal, maxtzac yal-laj in munlaji, maxtzac yal-laj in b'eyi. Axo d'a tic ayin eq'ui mero. Maxtzac techajlaj vuj svab'i, ay val och in yaelal. Tecan ay b'aj ay a mul, yuj chi' icha tic tzach aj, ina val ach, yuj jun a yaelal tic ay b'aj ochnac a mul. Maay, tato max oc' a c'ol, oc' a c'ol, ac' tas svab'lej mero. Max techajlaj vuj, te ya tzin ec' svab'i. Pero malaj tas vach' vac'an d'ayach, tzac' nivanc'olal. Checab', tecan to ol on̈ b'at jab'oc paseo, an̈ej eb' in munlajum ol can yil in negocio tic, porque man̈ jantacoc in negocio tic, man̈ ocn̈ej lajun tic chi' to ol on̈ visitar jab'oc tic, entonces ol on̈ b'at jab'oc paseo, entonces axo eb' más gente tic ol can eb' yil jun negocio tic. Entonces, listo ex, ahí te din ahí, porque eyojtac ay in costumbre tic, es que ay mach chi' to ayon̈ siempre listo, chaji man. Ay malaj tas, no, pensar lo que yo, Vetanimail, ma jac' tas vach' svab'lej, mero techajlaj vejel vuj svab'i, ina vaj d'a jun tic. Max oc' e c'ol d'ayin tzeyac' tas svab'lej ma vuq'uej. Tecan yisal a tic tzach ic'an a ach tic, yuj chi' a tic tzach aj vocan d'a yol b'e tic. Tzac' a munlaji. Maay, man̈oclaj yisal vaj to, penaay in, ay in yaelal, maxtzac yal-laj in munlaji. Max oc' e c'ol, max oc' e c'ol tzeyac' tas svab'lej. Malaj tas vach' vac'an d'ayach, xal in tic rico in, ay in tumin, pero malaj, a ach tic jaragana tzach ic'ani, yuj chi' max ach munlajlaj, yuj chi' ina jun tzach aj tic. Ay, yel toni, d'a jun tiempoal tic meb'a' in, a in ya och in yaelal, pero vojtac ay jun tiempoal ol in c'och d'a b'aj ay co Mam Dios, a juntzan̈ tic ol eloc, an̈ej d'a jun tiempoal tic ay d'ayin, ol in c'och d'a b'aj ay Dios. Ol el juntzan̈ tic d'ayin, vach'xo ol in ajoc, an̈ej d'a yolyib'an̈q'uinal tic ixtic vaj. Man̈ a c'anlaj tas a ti'oc d'a tic d'a yolyib'an̈q'uinal, tato ay a Diosal chi', c'an tas tza nib'ej d'a a Diosal chi'. Man̈ a c'ancotlaj tas tza nib'ej chi' d'ayin, a in tic rico in, ay in tumin, pero c'an lo que tas tza nib'ej chi' d'a a Diosal chi', tato ay a Diosal chi'. Tas yuj ina val yaj a yaelal chi', tas yuj man̈ ach vach'oc ichoc in tic jun. A in tic malaj yopisio a Diosal chi', cotan̈ q'uelan d'ayin, bueno in pichul, bueno svilji, y ocachxo ay jun a Dios, tas yuj man̈ ichoc tzin aj tic tzach aj jun, tato yel ay a Diosal chi' ach tic jun. Yel toni, pero toxon tz'ochcan co yaelal d'a yolyib'an̈q'uinal tic, max a nib'ej pax tzac' pax och Dios d'a a c'ol ved'oc, ol ach b'at ved' d'a b'aj ol in c'ochi ta', juntzan̈ yab'il tic a ta' man̈xalaj, ol eloc ta tza nib'ej tzac' Dios pax d'a a c'ol. Malaj yopisio jun a Diosal chi' vuj a in tic. Este, coyec in checab', tas am yaj jun vin̈ tic, listo. Tzin c'an tas svab'lej d'a anima tic pero. Tas om aj yed' in yaelal. Ex in checab', listo ex, porque val ix in jax in pat, atento, si listo ex junc'anaj, por favor. Ex in munlajum, ay jun tas val in na' d'ayin, ix in cot d'a yol b'e chi', te tanto ol cac' organizar junoc nivan q'uin̈, cham juntzan̈ scab'tax on̈ ocheb' yed'oc yic ol cot eb' ix vamiga yed' eb' vamigo d'a in pat, yic ol vac'an tzalajc'olal, porque te ayxo val in tumin. Entonces, ixiquec b'at chequec cot eb' vamigo chi', to och q'uin̈ d'ayin d'a pat chi', val yic sja eb' tzeyalan d'a eb', entonces yic ol co mol vayoc. Icha to tz'on̈ an chi', a tic ol b'at vil eb', ol jayec, ol och vael chi'. A ticnaic sval d'ayach, ixic b'at checcot eb' svach'c'ol vin̈ co patrón tic yic ol javoc eb', también eb' ix svach'c'ol vin̈ toxonton tz'ul eb', yic vach' ol javoc eb' d'a jun vael d'a syolal chi', ixic ticnaic, elan̈chamel ach. Bueno, yo también. Ixic to tzal d'a eb' ix ay d'a cocina chi' to tzeyac' listo jun vael co patrón tic, tzal d'a eb' ix to amnaj tz'el vach', más te vach' ay, así tzal d'a eb' ix. Yuj chi' to ol cac' svael co patrón tic. Ex munlajum, ix yal vin̈ co patrón icha tic to tze b'o vael, yic ol va eb' yetricoal vin̈ yed'oc, yujto ay jun nivan q'uin̈ ol yic' och vin̈, to tze b'o vael yal vin̈, te vach' ab' tzeyutej, tze b'o d'a vach', yuj chi' tzin val d'ayex to tzex munlaji, tze b'oan vael, to ol yac' jun nivan q'uin̈ co patrón. Cot ab' vin̈ co patrón chi', tzalani to ix coti. Bueno, ina ix b'o el jun, vach' ix b'o el co patrón chi', este, eb' amigo chi', ix b'o el, vach' ix b'o el. To ix can d'a vin̈ checab' chi'. Chi' ix b'o el vael chi'. Tato ix b'o el, tic b'at val d'a vin̈ co patrón chi', yic scot vin̈ vael yed' eb' yetricoal chi', yujto van sb'at stan̈van vin̈, tic b'at in chec vin̈ yed' eb'. Tob' ix ex javi, ex in vach'c'ol. Ix ex javi. Ix in tzalaj val eyochi. Ochan̈ec, tzalaj val co c'ol, tob' ix ac' in checab' preparar juntzan̈ vael te vach' tic yic scab'lejec eyed'oc chi'. A ticnaic jun, con̈ vaec. Tzon̈ te tzalajec, te vach' ol, yujto te cambio co vael to, tzon̈ va jun nivan vael tic. Tzon̈ tzalajec tic, te vach' ol tic. Tzon̈ tzalajec. Bueno, con vaec, sirviente, de vino. Tzalajec, te vach', te vach', co vael tic, siempre ichan̈ej tic, cada poco svac'och juntzan̈ q'uin̈ tic yic svac'an tzalajb'oc in c'ool. Ay anima tic d'a yolyib'an̈q'uinal tic, max yac' tzalajb'oc jab'oc sc'ool, syixtej sb'a. Pero a in tic, como ay in tumin, entonces chi' cada poco svac'an juntzan̈ vael tic, yujto man̈ vojtacoc tato ol on̈ chamoc, yuj chi' vaan̈ec. Ey, te vach' bien, tzon̈ te tzalajec co masanil. Aton val gana d'a yol in mamin, pues, ¿no? Tzeyac' e cuenta, a eb' vin̈ tz'alani to a Dios chi' tz'ac'an servil, tzeyac' e cuenta, eb' vin̈ más meb'a' eb' vin̈ d'a quichan̈. Malaj eb' vin̈ lajan icha on̈ tic. A on̈ tic val, ay co tumin, y esto tenemos buen negocio, buen dinero, ropa, buen carro. Axo pax eb' vin̈ tz'ac'an d'a Dios, hasta noc' sburro eb' vin̈ malaj noc' yed', vamigo. Yel tzala', yel tzala'. Ol on̈ javi d'a jun nivan pat d'a tic, te vach' quilani. ¿Tas tzon̈ jab'il d'a yolyib'an̈q'uinal tic? Yic scac' co gana, yic scac' tzalajb'oc co c'ool. Ay val anima tic max snalaj jab'oc jun chi', syixtej sb'a d'a yolyib'an̈q'uinal tic. Porque ay jun c'ual ol on̈ chamxoc, de nada sirve tzon̈ ulec' d'a yolyib'an̈q'uinal tato max cac'laj jab'oc co gana. Ol on̈ chamoc, malaj jab'oc cosa quic'a'. Yuj chi' aq'uec e gana lo que tas tze nib'ej, porque te nivanil, a con gozo chi' jun, a con tzalajc'olal chi' jun, tato pax con tzalajc'olal chi' jun. Yel tzala', icha cajec' tic, tzon̈ te tzalajec co masanil yic squilan co b'a, vin̈. Ay mach tz'alani to val ayic ol on̈ chamoc, ay lac'an ol on̈ c'ot d'a syaelal. A jun chi' es, ay mach ix ac'an musansatil, ix yac' creer jun chi' d'a anima tic. Malaj jun yaelal chi'. Viste, tas tz'aji? Ay, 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 ay. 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 Ay moc chi', ix vac'can in gana, ix vac' tzalajb'oc in c'ool. Tob'an ol in chamoc, tob'an último ix vac'can in gana yed' eb' vin̈ vamigo, yed' eb' ix vamiga. Ay, ol in chamoc. Ay, ay, medio tic. Ay. Tom tzach cham val tic. Ay. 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 Ay, syaelal, ay, ay, más cosas d'a quichan̈, ol on̈ cham d'a quichan̈, la parte, listo, ya sea, ay. Mamin Abraham. Mamin, tza checcot Lázaro chi', sch'ayan sn̈i' sc'ab' vin̈, syac'an vin̈ d'a sn̈i' vac', pero te ya svab' syail d'a scal c'ac' ayin tic. A ach tic, nacoti tas ix ach ec' d'a yolyib'an̈q'uinal. Axo vin̈ Lázaro tic, a syaelal ix ec' vin̈. Yuj chi' ticnaic jun, van schaan snivanil sc'ool vin̈ d'a tic. A achxo, van ab'an syail ta'. A junxo svala', ay jun nivan xab'anan d'a co cal, vach'chom ay eb' ay d'a tic sgana yec' ta', max yallaj. An̈eja' pax d'ayex, vach'chom ay eb' sgana yec' ta', max yallaj yul eb'. A d'a eb', ayec' juntzan̈ uum tz'ib'ab'ilcan yuj Moisés yed' eb' schecab' Dios. Tato syac'och eb' d'a sc'ool tas syal juntzan̈ chi', ol colchaj eb'. Vach'chom ol pitzvoc junoc d'a scal eb' chamnac, an̈ejtona' man̈ ol yac'ochlaj eb' d'a sc'ool.